Nüsa la asühde, tüsho isa wai nüdin. Ode asühde la tüsho de, tüsho küdükhüh to, kita sila de. Inha to ikin, kita chak di maka, kita mütsüda, isa hanto ko nüdewa. Kini isa yu tayo. Ode se tet kilang ching de tet church de. Hornbill Festival mula nakar sa. Tüsho se tili kyawa. Nüdin ha. Mahsamgü Assembly Secretary, Vice President. Kide, isa lung, bingyo, bebe, arung la, tüsho, kyo, nene isa de, kinchi jala ki isa yo, ando ko. Alomi ching mihtsürü ha. Athas lomi. Rhimos lomi. Akuk rünü nulung tsünü rhimode arübe yo lomi tsüla. Isa Indian nulung tsü arüki yukhan khyachoni. Isa mihtsürü la arüki. Khyakütümü kütüla. Pürtütün khyaklang thayela. 18th century India raji. King, raja nulung tsüba le hoju ching mihtsürü la arüki la. 300 years Mughal Empire. Betsü khülang lang 300 years kiulongthsüde India ching. Abuh shebah sho atsüde tsüde kiulongthsü lo. Hade thsüde ki ju kam shi mahsam Shah Jahan family nü India rule thsübah le king thsübah, raja thsübah le yakzan shude rhimo dara. 1857 chingnü 1887. Hade yakzan kiulongthsüde arübah le, künki East India Company, Britishers konü arübah le, India kingship ju yangkhidawa arünü dominant thsübah jaya. Britishers bo ju isa lo ching arübah le, arü adungde thsübah alala. Thsübah Indiabo ju arü yo slave, arü yo nyirü, arü yo rhimorü thsübah le, arü yo control khümching Indiabo ju British bo ju. Künangde Indiabo ju kingship thsübah le rule thsüde yakzan shude arü kheahang. Oju yangkhide kiulongthsü ju arünü thsübah le, okhide arübah le, British bo ju Indiabo ju kiulongthsü adungde thsübah rule thsüde arü. Ya ha shuwa ha jami ha, ha most wa akhya nyo continue shi müdawa ju wonü, khihni shi wo hi alang nungde, ya ka shi another 25 years journey li ju ni, akung de shi mangde de person in zolo ji. Inü tamkhüntamnüsü, yinmi ching la borü culture research ko. Ha kiuto ching Yimkhiung arihako haha khide bala balang tangi ala. Ha kiuto ching chukini Yimkhiung rükla darüdo, tütüshe isa mihrübo, isa limberübo khiungrübonü, boto khunung ha tangi bala usi mulade ho darübah le, kama she marübah. Bala bala isa tangi ala, jumonü khihni lang, kamuku kheak muku kheak ki, Silver Jubilee luso. Tütüshe nü jumonü müsünü, kamuku kheak ngar suli nü tsüdam kheak darüdo, limberübo müthri ching limberü ju khürü, ashelo ching zo bado ju müla, khürü lala shi isa mi ki müla kheak kheak limla, anyim ki tsükso nyi somonü khihni, Silver Jubilee münchi ki, tüza kok nü ludo, nü mung shi jode ya kok. Ide ju mütsan thsüde, ato ashenü warübah, government official lo bekamba rangkheam de ludo, trükshih limberü warübah rangkheam de ludo, nü mung shicho. Aching kheaka, Jubilee de thadarü kisü, akuk ngü de nimung atsünü müngachiba rangkheam isa ludo. O Atungpuh Thrünpuh, kheaka isa rü ching ha Sangtam ching ri alo jila, report Odo ala sung thsüde, ha chumütsan thsüde ha khimdo lo jicho, kheaküshe, shido nungba tangi lo wa shu münga de thsüshe, shi wa la bu mo khini khini mung sha lo jide, Jisu Khrista mung sha na mung sha na mung lung sa. Amen. Tümünü salam.